إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 11-гӀа жуз, 9-гӀа сурат, Сурату Тавба. ТӀеххьаллера 128-гӀа, 129-гӀа ши аят. Сийлахь волчу Дала кхидӀа элчанах лаьцна, Ӏалайхи ссалату вассалам, схьадуьйцу вайна. Элча ша иза, Ӏалайхи ссалату вассалам, шен сифаташах цхьа чӀогӀа сифат долуш хилла, цуьнан шадолу сифат ду хаза, иза масала: «ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Нагахь санна хьо хиллехьара дог шога, чӀогӀа, хьаьжъюкъе шад хӀоттина цхьа иштта массаьрций, хьуна гонахьа мел верг дӀасавахана хир ма вара, боху. Цу кепара элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, кӀеда, гӀиллакхе, оьзда, къинхетаме, майра, шадолу къонахчуьнгахь хила дезаш долу сифаташ шегахь долуш хилла иза. Цундела элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀовгӀа яьллачу хенахь, ша берриге Маккахь кхерабелла хилла, и хӀун ду те, хӀун гӀовгӀа ю те бохуш. Ткъа элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀинцале схьавогӀуш хилла, и гӀовгӀа хӀун ю хиъна. Цо царна дийцина, иштта гӀовгӀа и яра аьлла. Ша верриге цецваьлла. Иза яьлла йолу гӀовгӀанах кхерабелла нах чу тийна хилла, хӀара муьлха хӀун гӀовгӀа ю те аьлла, хьажа а вахана, хьавеана. Аьлча, майралла и хӀун ду, иза къинхетам бу. Муха ду? Нах кхебелла чу тийна, ткъа хӀара майра а волуш, араволу, нахана и хӀун гӀовгӀа ю, хӀун кхерам бу хьажа. Цу кепара нах паргӀатбовла, аьлча, къинхетаме волуш иза. Иза кепара элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀиллакхе хилла. Масала, аӀраби тӀевогӀу цунна, вай хьалха ма-дийццара. Цо цунна белшаш тӀе хӀума тоьхна аьлла, шена ахча ло аьлла. Аьлча, белшаш тӀе хӀума тоьхна цо, и лазавеш. Амма оха дуьхьал хӀумаш ца дийцина цунна. И хӀун ду ахь лелош дерг ца аьлла. Иза кепара, масала, маьждиге Ӏаш болуш цхьа аӀраби веана маьждиг чу, шен хьаштагӀа гӀуллакх дан. Цигахь цунна дов дан гӀерташ хенахь, элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иза цигахь сацо аьлла. Цу хьадисан шархьехь дуьйцу, хӀунда сацийна цо. Цунна шен дегӀан цамгаран хила там бу аьлла. ХӀунда аьлча волавелла валийта шен гӀуллакх дан. Аьлча иза элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, къинхетам бу. Юьхьанехь дийцина цара, цо царна хӀун дан де, иштта мегар ца хилар, гӀиллакх, оьздангалла. Доцца аьлча, элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, къинхетаме хилла, гӀиллакхехь хилла, эхь хеташ хилла, дош лардеш хилла, майра хилла. И шадолу цуьнан сифаташ Дала вайна дуьйцу, вай цуьнах тера хилархьама, цуьнан амал хьаэцархьама. Дала боху элча вуьйцуш, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم». Шуна веана пайхамар, веана ваьлла шуна пайхамар, элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, «من أنفسكم», шух шайх. ХӀоккхахь Дала Ӏарбошка бохуш ду хӀара, къурайшка, шух шайх, шу мотт буьйцуша, кха шу къомах волуш. Амма элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна кхечанхьа ма-хаъара, хӀора пайхамар шен-шен умматан воуьйтуш вара, амма элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, массо а умматан ваийтина. Аьлча, цӀа далахь массо а къаьмнашна, дуьненан массарна а ваийтина иза, шозлагӀа далахь эхарт тӀе кхаччалц ваийтина иза, кхоалгӀа далахь жинашна а, адамашна а, массарна а ваийтина иза. «لقد جاءكم» боху, шуна боху, иза къурайший деш къамел ду, хӀунда аьлча дуьххьара цигахь и волу дела веана. Амма вуьшта элча, вай ма-аллара, иза массарна а ваийтина вара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «من أنفسكم», боху Ибн Касиро, Алла реза хуьлийла цунна, «أي منكم وبلغتكم». Шух, шу къомах, къурайшах, Ӏарбойх, иза кепара шу Ӏарбой мотт буьйцуша. Амма Къуръан иза доьссина ду шен-шен къираат йолуша, хӀунда аьлча цу Хьиджазехь цу гонахьа долуш долу латташкахьа хӀоранна шен-шен жима карчам хилар. Масала, цхьаболчара пайхамарх набийюн олу, вукхара набиун олу. Цундела Къуръан иштта а доьснера, иштта а доьснера. И иштта дешча нийса ду, вуьшта дешча нийса ду. Цундела Къуръанан къираат иза итт ю олу Ӏеламчу наха, кхоъ царах шаз йолуш, валлаху аълам. Аьлча Къуръанна, ай, пайхамар веана боху Дала, шух, шу къомах, ай, иза кепара шу мотт буьйцуш волуш. Цу тӀера Ӏеламчу наха боху, иштта вогӀуш волу паччахь, ийман диллина болчу нехан коьрта паччахь, халиф, иза хила везаш хилара, дуьххьа цӀа далахьа бусалба хила веза иза, шозлагӀа далахь борша стаг хила веза иза, кхоалгӀа далахь къурайши хила веза иза. Амма нагахь санна къурайши воцуш кхечу къомах хӀоьттина ваьллехь, и паччахь, и халиф, иза Ӏадвита везар ву, дӀаваккха мегар дац иза. ХӀунда аьлча къурайши хилар иза бехкам бу, амма оццул боккха бехкам бац иза, и дӀа а ваьккхина кхиниг хӀоттавар. ХӀунда аьлча паччахь дӀаваккхар ша иза зулам долу дела. Аьлча паччахь хоржучу хенахь къурайши хила веза иза, амма муьлхха цхьана дуьненан хьолашца цхьана цхьа хьал нисделла, и къурайша воцуш кхиниг нисвелла кхайза, иза Ӏадвита везар ву, дӀаваккха мегар дац иза. Делахь бехкамашах бехкам бу иза. Валлаху аълам. «من أنفسكم», шух шайх аьлчи, къурайши волуш, Ӏарбо волуша, Ӏарбой мотт буьйцуш волуш. «عزيز», онда волуш. «شديد», боху Ибн Касиро. Аьлчи онда иза. Иштта, «يعز عليه الشيء الذي يعنت أمته ويشق عليها». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, онда ву иза, онда ву иза собарца, онда ву иза кхетамца, онда ву иза ийманца, онда ву иза массо а агӀор. АллахӀ Дала пайхамаршна делла сифат ду уьш онда хилар массо а агӀор тӀехь. Собар тӀехь, ийман тӀехь. Цундела пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, уггар доккха собар деш бу, уггар чӀогӀа Дала зийнарш бу, хӀунда аьлча уьш уггар чӀогӀа ийман деш болу дела. Царна юкъахь къаьстина пхиъ ву, эцу пхеаннах гуттар а къаьстинарг Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. عزيز бохург иза онда бохург ду, والله أعلم. ما عنتم, шуна ша ма-виццара иза шен куц-кеп дуьйцуш. حريص, сутар ву иза, عليكم, шуна. Тен тӀехь сутар ву хьуна аьлча, على هدايتكم, على هدايتكم, шу нисдар тӀехь. Аьлча Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сутар ву шуна бакъдерг дӀадовзийтар тӀехь, аша ийман диллар тӀехь, шуна хьарам-хьанал довзар тӀехь, шу ялсаманан некъа тӀехь къахьегар тӀехь, жоьжахатах шу гена довлар тӀехь, аьлчи шуна нийсаниг дӀадовзийта лууш ву иза. Сутар ву иза. Масала, нана муха хуьлу шен берца цо яа лууш, цуьнан хазниг тӀейоха лууш. Амма Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сутар вара, царна Ӏилма алсам дӀакхача лууш, церан ийман мелла а хьаладала лууш, уьш мелла а нисбала лууш. Аьлчи, дийнахь, буса садоӀуш вацара иза. قم فأنذر, аьлла бохура Дала цуьнга. فاصدع بما تؤمر. ХьалагӀатта, дӀакхайкхаде. Хьайга доьссинарг дӀадаржаде. Цу тӀехь ша мискъазаратталла кхоо а ца веш, бан безачехь тӀом беш. ТӀаккха шен доьзалца, шен сица, шен дегӀаца кхера ца луш, ша кхоо а ца веш, Дала де бохург ша дерриге а деш, ша верани, висарани ца кхоьруш, гӀарчӀалла чекхваьлла дӀавахара иза. Цу кепара حريص, сутар вара иза. Сутар вара иза нахана бакъдерг дӀадовзийтар тӀехь, нахана бакъдерг гайтар тӀехь, нахана бакъдерг гучудаккхар тӀехь, кхайкхадар тӀехь. Кхоо а ца веш, цхьаьллиг цхьана хӀуманна тӀехь. Цундела и тӀамехь хилара, тӀамехь и лазавира, цуьнан церг яьккхина, цуьнан цӀий Ӏанийна, и вен гӀиртина, оццул ша виса а вуьсуш, масийттаза маликаш даьхкина Аллахьан пурбанца, цара цунна улле а хӀиттина, тӀом беш, иштта кӀелхьарваьккхина меттигаш ю. Аьлчи сутар ву иза, ша мискъазараттал кхоо а ца веш, ислам дин дӀадовзийтар тӀехь сутар хилла иза. И Ӏилма мискъазараттал кхоо а ца дина цо. Шега хьа мел деънарг дӀадовзийтина цо, дӀакхайкхийна цо. Шех и хьакхалуш далахь, масала, وتخفي ما في نفسك, боху Дала. Амма хьайна дезарг ахьа лечкъадора. والله مبديه, амма ша и гучудоккху аьлла. Аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кийрахь лачкъийнарг шен хӀума, Дала цуьнан гучудаьккхина аятца. И аят Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хьакхалуш далахь а, амма и аят долун дела, ткъа аят гучудаккха дезаш ду, лачкъа а ца деш дӀадийцина цо. Цу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьллиг цхьа хӀума лачкъа ца дина, шега АллахӀ Дала схьа мел даийтина долу хӀума, массо а хӀума дӀадийцира цо. Массо а хӀума дӀадовзийтира цо, мискъазараттара, валлахӀи, цхьа элп, цхьа хьаьрп къайла а ца хьуш. Цхьа хьаьрп я цхьа хьаьрк къайла а ца хьуш, ша дерриге дӀадовзийтира цо. Цхьаьллиг цхьа хӀума къайла а ца хьуш. حريص عليكم, сутар вара иза шуна, بالمؤمنين, аьлча, ийман диллина болу нахаца. Царна бакъдерг дӀадовзийтар тӀехь, уьш нисбалар тӀехь, уьш галбовларна кхерар тӀехь. رءوف رحيم, эсала вара иза, къинхетаме вара иза. Аьлча, ийман дина болчу нахана гечдар дехара цо. Шена тӀе таг веача, сагӀа деха, сагӀа лора цо. Нисвала лууш верг нисвора цо. Масала, ша волчу буьйса хан яллалц Ӏийчи асхьабаш, шена хала доллушехьа, шена хала доллушехьа, уьш дӀагӀо ца олуша, эхь хеташ Ӏара иза. Амма Дала аят доссадаллалц, ма хьийзаве иза, шайн хенахь дӀагӀо аьлла, эца маьӀнехь. Аьлча, царах къахеташ, царах эхь хеташ, шена дӀавижа луушехьа, садаӀа луушехьа, ткъа вуьйш хӀара волчу Ӏан лууша, дӀабаха ца лууш Ӏа, амма цаьрга дӀагӀо аьлла, эхь хеташ хӀара Ӏа. Амма Дала аят даийтина, и хӀума сацаде аьлла сацийна. Амма и аят даллалц уьш царна собар деш, царах къинхетам беш Ӏаш вара иза. Амма уггар боккха къинхетам элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀун бара аьлча, нахана и бакъдерг дӀадовзийтар, хьарам-хьанал дӀадовзийтар, уьш нисбар, царах къахетар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа ма-аллара: «Я АллахӀ, нагахь санна хӀорш дӀакхалхахь, шен кхин дан хӀума дац суна», – аьлла. Аьлча хӀорш шен ларбелахь, шен асхьабаш. Цу кепара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетаме ву шен умматан. Цундела АллахӀегара шена деха а деха шафаӀат ду Дала цунна лур долуш эхарт дийнахь. И шафаӀат АллахӀ Дала цунна лур долуш ду шен умматан дан. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деха а ду, Дала цунна иза делла а ду. Эхарт дийнахь лур долуш ду. Цо хӀун гойту аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайца къинхетаме хилар, вайна къинхетаме хилар, вайна сагатлуш хилар. Цо сагатдина ша дӀаваьлча тӀаьхьа богӀур болчу нахана. Цундела цо хьехарш дина, иштта хилалаш, вуьшта ма хилалаш, хӀара делаш, хӀара ма делаш бохуш. «ووصول النفع الدنيوي والأخروي إليكم», аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хӀума дийцина вайна шен хьадисашкахь, дуьненан, эхартан пайде хир долу. Цу кепара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яа муха юу гайтина вайна. ХӀун дика хир ю, муьлханиг пайда ю, муьлханиг зене ю. Ша долу дуьненан хӀумаш тӀехь билгалдаьхна вайна. Дарбане дерг, дӀовше дерг, доьзалехь муха хила веза. Ша долу хӀума масаллица шен доьзалца гайтина цо, юха цуьнан доьзало Ӏаишаца къаьстина, радияллаху Ӏанха, вайна и ша дерриге схьагайтина. Аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу кепара АллахӀ Дала къинхетаме хилара, дика хилара къасте. Кхечанхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «ما بقي شيء يقرب من الجنة ويباعد من النار إلا وقد بين لكم». Цхьаллиг цхьа хӀумма ца дисна динехь, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьжахатах гена а воккхур волуш, ялсаманан герга а вуьгур волуш, и билгалдаьккхина бен. Аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан къинхетамаца, ша къинхетаме хиларх терра, цхьаллиг цхьа хӀума дог ца деана, я кӀордийна, я лачкъийна, цхьаллиг цхьа хӀума дитина ма дац элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна и хӀума далахь, жоьжахатах вай кӀелхьардохур долуш, нагахь санна и хӀума хиллехь, ялсаманан герга а дохур долуш, хӀара делаш я хӀара ма делаш аьлла бен. Аьлча, цу кепара муьлхха хӀума жоьжахатан герга вуьгуш долу, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза билгалдаьккхина, хӀара ма де, мегар дац шуна. Иштта муьлхха хӀума ялсаманан герга вуьгуш далахь, хӀара де аьлла билгалдаьккхина бен. Иза хӀун ду? Иза къинхетаме хилар ду. «رؤوف رحيم». Къинхетаме ву иза, эсала ву иза. Комаьрша ву иза вайна. И иштта хилара, иза сийлахь волу АллахӀ Дала хилийтина ву вайца, вайх къинхетам беш, цхьа шеко йоцуш. «فإن تولوا», боху Дала, амма нагахь санна хьо иштта воллушехь, кӀеда, мерза, комаьрша, къинхетаме, сутара уьш нисбала лууш, хӀетте а цара букъ тухий, хьох ийман ца дуьллий, хьо тӀе ца лоцуш, дӀабоьлхуьйтуш. «أي تولوا عما جئتهم به من الشريعة العظيمة المطهرة الكاملة الشاملة». Нагахь санна ахьа деана долу шариӀат тӀе ца лоцуш, и реза боцуш, дӀатоттий цара. «فقل حسبي الله», ахьа ала, хьайна АллахӀ кхачаме ву. Аьлча, «ما عليك إلا البلاغ», хьуна тӀехь дерг дӀакхайкхадар бен дац хьуна хьайга доьссинарг. «إن عليك إلا البلاغ», хьуна тӀехь дан ма дац хьайга диънарг дӀакхайкхадар бен. Аьлча, хьо велахь, ахьа ала, АллахӀ хьайна кхачаме ву. И массо а пайхамар ша олуш хилла. Массо а пайхамарна тӀехь дерг хӀун дара? Бакъдерг дӀадовзийтар. Амма тӀелацар иза, тӀелацийтар иза АллахӀехь дара. ХӀунда аьлча: «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Баккъалла хьо ма вац нах нисбеш верг, боху Дала. Хьоьгахь дерг дӀакхайкхадар бен дац хьайга доьссинарг. Цу кепара Дала боху: дӀаала, дӀакхайкхаде, дӀадовзийта, дӀахаийта. «فإن تولوا», нагахь санна цара тӀе ца лоций, ийман ца дуьллий, «فقل حسبي الله», ала: АллахӀ кхачаме ву-кх суна. Аьлча, хьайна тӀедиллинарг айхьа кхочушдина хьо велахь. «لا إله إلا هو عليه توكلت». Иштта ван ма вац хьакъ волу шена Ӏибадат дан цхьаллиг цхьа Дела а, и АллахӀ воцург, и воцург. «عليه توكلت», цундела ахьа ала, айхьа цу АллахӀана тӀе болх биллина. «فإن عزمت فتوكل على الله». Нагахь санна хьо цхьа хӀума дан воллуш вуй, шена тӀе болх билла, боху Дала. ХӀокху аято хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀ воцучу кхечунна тӀе болх биллар иза доккха ширк хилар. Аьлча, АллахӀана тӀе бен болх билла мегар ца хилар. Хьуна цхьаллиг цхьана меттехь карор ма дац, я Къуръанан чохь, я хьадисехь а, АллахӀ воцучу кхечунна тӀе болх билла мегаш я олуш билла. Цу кепара хьо мила валахь иза, пайхамар хуьлийла иза, я маликаш хуьлийла иза, я эвлаяъ хуьлийла иза, ахьа хьан кара болх дӀабелли олехь, ахьа динарг доккха ширк ду, ахьа лаьцнарг воккха Делаца накъост ву. Аьлча: «Я АллахӀ, со хьуна тӀе тевжина, я АллахӀ, со хьуна тӀе тевжина», бен ала йиш йолуш дац хьан. Нагахь санна алахь: «ХӀай пайхамар, со хьуна тӀе тевжина, я хӀай эвлаяъ, со хьуна тӀе тевжина, я малик, со хьуна тӀе тевжина», ахь алахь, ахьа деш дерг доккха ширк ду, иза Дала цкъа а гечдеш дац. Цу кепара хӀокхо гойту тӀетовжар АллахӀан бен хила йиш ца хилар. АллахӀ воцучу кхечунна тӀетовжар, и мел веза валахь, и мел сийлахь валахь, иза АллахӀаца накъост лацар хуьлу. Цундела боху хӀокхо: «عليه توكلت», ала, хьо тӀетевжина цу АллахӀ Далла. Кхечанхьа Дала ма-аллара иштта, масала, Суратул Муззаммил чохь а: «رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا». Ву хьуна и ша Дела, боху АллахӀ Дала. Малх бале а, малх бузе а меттиг Дела ву хьуна ша, аьлча, массо а хӀуманна а. «لا إله إلا هو», цхьаллиг цхьа Дела а ма вац и ша воцург, боху Дала. «فاتخذه وكيلا», хьо шена ша лацалахь ахьа хьой тӀетовжар. Аьлча, нагахь санна хьо цхьанна тӀетовжа гӀерташ валахь, хьо тӀетовжуш верг ша хилалахь, боху Дала. Аьлча, шена тӀе бен ма товжалахь бохург ду иза. «وهو رب العرش العظيم», иза иштта ву и ша, боху АллахӀ Дала, ша шех къамел деш, йоккхачу, инзаре йоккхачу, сийлахь йолчу Ӏаршан да, аьлча цуьнан Дела и кхоьллина. Ай, боху Ибну Касиро: «هو مالك كل شيء», аьлча и АллахӀ ву массо а хӀума шен долахь йолуш, «وخالقه», иштта массо а хӀума ша кхоьллина а волуш, «لأنه رب العرش العظيم», хӀунда аьлча и АллахӀ Дела ша волун дела, сийлахь уггар массо а хӀуманалла а йоккха йолчу Ӏаршан да. Ӏарш и хӀун ю хьуна аьлча, вай я дийцина долу кхин цхьа деха хьадис хьахийча, хӀара стигал шел тӀехула йолчу стигална хьалха, эрна ара кхоьссина долу цхьа жима шай санна хӀума ю. ХӀара стигал шел лакхахь йолчу стигална хьалха, эрна ара кхоьссина долу жима шай санна хӀума ю. И шолгӀа стигал кхоалгӀачунна хьалха иштта, иштта, иштта ворхӀ стигал тӀе хьалакхаччалц. Ткъа и ворхӀ стигал Ӏаршана хьалха иштта шай санна жима хӀума ю иза. Аьлча и Ӏарш тӀаккха мел йоккха ю, АллахӀ Дела воцчунна хууш дац. АллахӀ Дела воцчунна бен хууш дац. Цундела боху Дала: «وهو رب العرش العظيم», уггар ша кхоьллина йолу иза йоккхачу хӀуманах. Ша ву хьуна Дела йоккха, сийлахь йолчу Ӏаршан. Цундела боху хӀокхо: «لأنه رب العرش العظيم», хӀунда аьлча ша волун дела, сийлахь йолчу йоккхана Ӏаршан да. И кхоьллина и цуьнан Дела. «الذي هو سقف المخلوقات», ша йолуш йолу и Ӏарш тхов, массо а кхоьллина йолчу хӀуманна. Аьлча, АллахӀ Дала мел кхоьллина йолу хӀума Ӏаршан бухахь ю. Ӏаршан тӀехь АллахӀ ву, цунна тӀехула цхьа хӀума дац. Вай цуьнах иштта кхета дезаш ду, иштта ийман дилла дезаш ду, иштта хьалаца дезаш ду. وجميع الخلائق من السماوات والأرضين وما فيهما وما بينهما تحت العرش. Ткъа кхидӀа долу массо а хӀума сийлахь волчу АллахӀ Дала кхоьллина, иза ду, стигалшкахь хуьлийла иза, латтана чохь хуьлийла иза, царна юкъахь хуьлийла иза, Ӏаршан бухахь. Ӏаршан тӀехула цхьа хӀума дац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхоьллина долу массо а хӀума ду Ӏаршан бухахь. Ткъа Ӏаршан тӀехь ша АллахӀ ву. Цо ма-аллара: «ثم استوى على العرش», ша Ӏарш тӀе хьала велира аьлла. مقهورون بقدرة الله تعالى. Ша ван волуш, шен ницкъаца и шадолу хӀума эшийна, охьатаӀийна, сийсаздина. Аьлча, массо а хӀума АллахӀна хьалха сийсаз ю, гӀийла ю, охьатаӀийна ю, бухахь ю. وعلمه محيط بكل شيء. Иштта АллахӀан Ӏилма ду массо а хӀуманна тӀехула чекхдаьлла. Аьлча, АллахӀна ца хууш цхьа а хӀума дац, АллахӀах къайладаьлла цхьа а хӀума дац. Вай хьалха ма-дийццара хууш ду цунна лаьтта бухахь дерг, хӀордан бухахь дерг, чкъуьрган юкъахь дерг, буьртиган юкъахь дерг. وقدره نافذ في كل شيء وهو على كل شيء وكيل. Иштта АллахӀан ницкъ бу кхочуш массо а хӀуманна тӀе, ван ву и АллахӀ Дела ша массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш. Аьлча, ницкъ кхочуш ву АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь шен ницкъаца, шен Ӏилманца, шен хазарца, шен хаарца, шен гарца. Аьлча, цу кепара АллахӀан Далла ца гуш, ца хууш, ца хезаш, ницкъ кхочуш доцуш цхьа хӀума дац. АллахӀ ву ас-Самад, аьлча, массо а хӀума шена кхачаме долуш. Кхачамбацар шеца доцуш. ذي الطول, массо а хӀума шена долуш. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Вай сурату Тауба чекхдели, иншааллахӀ, тӀейогӀучу хенахь сурату Юнус дӀадолор ду вай, иза Маккахь доьссина ду. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.